طلع علي، ابتسم ابتسامة خفيفة. يلا. يا عيني. شطورة. إن شاء الله. كل واحد باخذ نصيبه. أكيد. إن شاء الله خير. والابتسامة، والابتسامة الحلوة. صفيش انت؟ اسم العيلة بس؟ اه، اسمي. وين الضحكة؟ مالك مكشر؟